Alit-alit sami sané tresnain Bapak, ngiring rainané sané mangkin, ring raina sané becik puniki, pembelajaran bahasa Bali sané sampun margi nyabran raina Sukra utawi setiap hari Jumat, dadi ketembéné Bapak. Sadurungé ngiring raga astiti bakti majeng Sang Hyang Widi Wasa, Sang Hyang Parama Kawi, lamakané prasida pembelajaran rainané mangkin nika mamargi. Nah, kawitin antuk panganjali. Om Swastiastu. Mangkin lanturang antuk doa belajar, nggih, sané sampun ajahin Bapak nika, nggih. Kawitin antuk amustikarana. Om Awighnam Astu Namah Sidam. Om Sidirastu Tarastu Astu Swaha. Nggih, doa sampun. Mangkin lanturang antuk pembelajaran rainané mangkin, nggih. Mangkin bahasa Bali, anak kelas 6 di tahun pelajaran baru puniki kakawitin antuk wangsan kruna basa Bali. Nah, ya, mangkin tetujon pembelajaran puniki kirang langkung punika mangda alit-alit sami uning ring jeroning jenis utawi soroh kruna-kruna sané wénten ring tata bahasa Bali. Nggih, pada secara bahasa Indonesia punika banyak jenis-jenis kata, nggih. Dalam bahasa Indonesia wénten kata sandang, kata kerja, kata sambung, kata sifat, dan lain sebagainya. Yén bahasa Bali pateh, nggih. Bahasa Bali pateh wénten berbagai macam kata. Sané mangkin materi puniki kruna sané wangsan kruna sané kapelajahin mangkin nika kruna aran miwah kruna kriya. Ya, gantos dulu, nggih. Mangké slide punika berjalan. Nggih, sampun puniki. Nah, sadurung, nah, nincap atau berlanjut ring kruna aran miwah kruna kriya, anak-anak mangda uning, biar tahu punika kruna nika napi. Nggih. Kruna dalam bahasa Indonesia niki patuh tekén kata. Nggih. Kata nika kumpulan dari beberapa huruf, madan kata. Kumpulan dari beberapa kata dalam bahasa Indonesia madan kalimat. Yén bahasa Bali madan lengkara. Nggih, lengkara nika macam-macam, dan ke belakang saja, nggih. Sané mangkin kruna inggih punika pupulan suara utawi aksara sané wénten artinipun. Kruna kawangun antuk makudang-kudang wanda. Wanda inggih punika marupa bagian saking kruna. Nah, niki wénten kata baru, menawi niki alit-alit déréng uning. Wanda. Wanda nika dalam bahasa Indonesia dengan suku kata. Satu suku, nggih. Omongan satu wanda, itu awanda wastané. Sekadi contoh misalnya ambil apa? Contohnya siap. Siap. Kata si dan ap. Si lan ap nika duang wanda wastané, nggih. Itu contoh, nggih. Nika ada artos kruna. Jadi pupulan aksara sané maduwé arti, kalau sudah dikumpulkan kata, apa, huruf nika maduwé arti, punya arti dia. Nggih. Nika artiné kruna. Nah, mangkin lanjut Bapak, mangkin wangsan kruna atau soroh kruna sané sekadi napi sané uning Bapak iwau, kruna punika kruna ring bahasa Bali nganutin wewangsan atau kedudukan. Pangentén kruna punika kruna bahasa Bali sané nganutin wangun utawi bentuk. Nah, niki, nggih. Jadi kruna nika wénten kalih, nah, dua wénten, nggih, wangsan kruna sareng wangun kruna. Wangsan adalah kedudukan di dalam bahasa Bali. Yang kedua nika bentuknya. Jadi bentuknya wénten bermacam-macam nika, wénten aktif, ya, linaksana, lumaksana, nika contoh-contoh niki, nggih. Mangké lanturang Bapak materi selanturipun. Nah, mangkin jenis-jenis kruna punika sekadi, tapi sané orang Bapak wau liu macam, nggih. Mangda dikenal manten niki, ten kenal maka tak sayang, nggih. Itu bahasa, nggih. Wénten kruna kriya. Yang pertama, kruna kriya patuh dalam bahasa Indonesia itu kata kerja. Kata kerja adalah kata yang, apa nih, mengartikan sebuah aktivitas. Nika dalam bahasa Indonesia nggih. Yén dalam bahasa Bali nika kruna kria. Kruna aran, kata benda, setiap benda nika madan kruna aran, baik benda hidup maupun benda mati, benda né ngenah, utawi ané sing ngenah, nika nggih. Nika kruna aran. Nomor 3 punika kruna kahanan, kahanan nika, kata sifat. Nggih. Kemudian lanturang Bapak nomor 4 punika kruna bilangan. Sané ngantosin wastan bilangan utawi angka. Dadi bilangan punika ring bahasa Bali ngawit angka 0 ngantos angka ayuta-yuta nika wilangan nggih. Zaman kadi mangkin anak-anak akéh nénten uning wastan bilangan duaning mungkin dalam pergaulan di masyarakat utawi dalam interaksi berbelanja utawi mabelanja ring peken akéh nganggén bahasa Indonesia. Makanya adan bilangan nika kebanyakan tan uning nika kadi tan sekadi dumun nggih. Mungkin tahu apa sasur, kuda nika kan naon sasur nika nggih. Apa itu sasur? Nah, anak pasti begitu bertanya. Anggén bahasa Indonesia nggih. Nanti kalau anak-anak dalam tanya jawab nika diupayakan nggih anak-anak anggén bahasa Bali. Pang biasa nganggén bahasa Bali. Lanturang Bapak puniki nomor 5 kruna pengentos, kata ganti. Nika nggih. Nomor 6 wénten kruna pengarep, kata depan. Lanturang Bapak mangkin. Nomor 7 wénten kruna pangiket utawi kata sambung. Nomor 8 wénten kruna keterangan utawi kata keterangan. Nomor 9 wénten kata sandang utawi kruna piteket. Nomor 10 wénten kruna paduhan utawi kata seru. Kemudian wénten malih puniki kruna penegas, kata penegas nggih. Nah, niki sampun bacakan kruna wénten 11 nggih, 11 macem. Sami wénten ring tata bahasa Bali. Nah, sané mangkin saking 11 punika jagi kapelajahin wantah kekalih yén wénten wantah anak-anak bebelan nggih. Nah, terlalu banyak niki pikiran anak-anak mendapatkan pelajaran, anak bebelan. Nggih, tan kuat menerima, ngeblank. Semakin banyak yang masuk, semakin tidak tahu. Nah, nika nggih pang tatas nggih. Mangkin lanturang Bapak. Kapertama punika kruna kria. Kadi sané wau nika nggih kruna kria. Wénten nawang? Wénten né uning? Berarti déréng wénten nggih. Kruna kria nika pateh tekén kata kerja. Jadi kata kerja, kata yang nyinahang suatu aktivitas atau kegiatan, nika maksud kata kerja nggih. Mangkin kruna kria sané wirasanyané nyinahang pekaryan, kruna kria ring bahasa Indonesia pateh sekadi kata kerja. Yén kruna aran kepah dados kalih inggih punika. Nggih. Jadi kruna kria marupa kruna lingga. Inggih punika kruna kria sané mawit saking kruna lingga utawi kata dasar. Nah, upami puniki yang disebut kata dasar puniki kata yang belum mendapat imbuhan nika kata dasar nggih. Yén bahasa Bali pateh tekén kruna lingga. Kruna lingga inggih punika kruna sané durung oleh imbuhan atau kruna ané konden maan penganggo. Penganggo punika wénten telu nggih. Ada inget nika pelajaran di kelas, yén ten iwang di kelas 5, kelas 4 nika wénten nggih. Penganggo punika wénten pengater, yén bahasa Indonesia pateh tekén awalan. Kemudian wénten seselan, utawi bahasa Indonesia wénten sisipan. Nomor 3 wénten pengiring. Adanné pengiring berarti di belakang, nggih. Yén bahasa Indonesia pateh tekén akhiran. Nah, nika nggih. Mangkin kata dasar punika umpami, jemak. Nggih. Jemak. Wénten abut. Wénten kruna lingga juang. Wénten uber. Miwah sané siosan. Nggih, akéh punika. Tapi kata dasar punika sané déréng polih imbuhan atau disebut dengan kruna lingga. Mangkin yén kruna lingga punika utawi yén sampun polih imbuhan punika madan kruna kriya. Nah, upami nggih kata jemak, kadi contoh wau, jangin pangiring an, dadi pangiring ang, dadi jemakang. Nggih, yén aliang lengkara liu nika contoh. Nggih, jemakang ja mémé tiuk di paon, nika umpama nggih. Nika, kemudian abut, yén jangin pangiring an, dadi pangiring a atau pangiring ang, dadi abuta, utawi yén ang dadi abutang. Nah, nika pada sios yén dadi lengkara. Juang, juanga, kajuang. Jadi misalnya nggih, yén tambah imbuhan. Uber, kauber. Dan pangiring a, tambahin awalan ka. Miwah sané siosan. Mangkin contoh kruna kriya lumaksana utawi kata kerja aktif. Nah, nika wénten contohné nggih. Upami contoh niki wénten ring slide, anak-anak ampun nyingak niki dan melihat nggih. I bapa ngalap nyuh di tegalé. Nah, nika nggih, i bapa ngalap nyuh di tegalé. Ngalap nika madan kata kerja. Kata dasarné alap, maan pangater nga. Jadi pangater nga nika nggih, di tegalé nika madan kruna keterangan nyinahang tempat. Nggih. Nomor 2 wénten Wayan, Wayan madagang nasi di Peken Badung. Nggih, nika nggih. Madagang, dagang. Nika nggih kata dasar kruna kriya. Kata dasar maan pangater ma, dadi madagang, berarti sebuah profesi, sané maadolan di pasar. Nggih. Sapunika sané contoh, dua contoh sané nyinahang kruna kriya lumaksana, utawi kata kerja aktif nggih. Mangkin kruna kriya sané nyinahang linaksana utawi kata kerja pasif. Contohné di duur punika, i bapa ngalap nyuh di tegalé. Dadiang kruna kriya linaksana nyuhé kaalap baan i bapa di tegalé. Nah, nika nggih, kata di tegalé, kruna di tegalé nika tetap di belakang karena merupakan keterangan tempat. Nggih, keterangan tempat gitu. Jadi nyuhé nika ke depan, pelakuné di belakang. Nggih. Nyuh ngalap, kaalap. Nah, nika kata ngalap dadi kaalap. Nggih, kruna ngalap dadi kaalap. Maganti nika uling nga dadi ka. Nggih. Nika perubahan dari aktif menjadi pasif. Nggih. Yén aktif punika i bapa ngalap nyuh. Pasifné berarti nyuh kaalap baan i bapa. Nggih. Nomor 2, bajuné katerik baan i mémé tuni semengan. Nah, nika nggih. Dadi katerik. Nah, nika kruna kriya kata kerja pasif nggih. Ka diawali dengan pangater ka nggih. Nah, mangkin lanjut. Nah, mangkin lanturang apa? Selanturipun niki contoh kata kerja ampun nggih. Kata kerja, kemudian dari kata dasar berubah dados kruna kriya utawi kata kerja. Mangkin wénten kruna tiron. Wénten di slide nggih, nika wacén-wacén niki sambil mirengang atau mendengarkan sambil anak-anak melihat di slide sané sampun ring wénten di laptop, nah, utawi nganggé laptop, utawi nganggé HP gitu. Nggih. Kruna kriya tiron inggih punika kruna kriya sané sampun polih wewehan atau imbuhan. Kruna kriya kepah dados kalih inggih punika. Nah, nika keterangané niki ampun nggih. Jadi keterangané niki nggih. Kruna kriya lumaksana, kata kerja aktif, inggih punika kruna kriya sané kawangun antuk kruna polah, mapangater ma, ma-an, seselan um. Contoh umpami nggih. Sumaur. Nika polih seselan um. Kata kruna linggané saur. Nah, anak-anak, saur? Uning nggih. Saur nika napi? Saur ané anggén mabanten, kacang saur nika. Saur nika artinya sautin. Jawab bahasa Indonesiané nggih. Sumaur. Nika polih seselan um. Nyampat. Nah, niki kata dasarnya sampat. Sampat nika benda. Sebuah sapu. Nggih, nika benda. Yén sampun di nataré kerék korék korék korék, nika madan nyampat. Berubah menjadi kata kerja aktif nggih. Miwah sané siosan, contoh ané lénan niki wénten niki di buku, coba niki buka nggih. Wénten contoh-contoh niki, beberapa contoh bapak icén nggih. Nomor kalih wénten kruna kriya linaksana, kata kerja pasif, inggih punika kruna kriya sané kawangun antuk pangater ka, pangiring an, lan seselan in. Nah, nika wénten pangater ka, pangiring an, lan seselan in. Umpami adepa. Nika asal kruna, kata dasarné adep. Jual. Adepa, dijual kan bahasa Indonesiané. Adepa nika jual, tan adepa, adepa ukuran nika lén. Adepa niki istilahné ukuran Bali, adepa agung. Nika adepa ukuran, ukuran anak wangunan nggih. Aliha, nika kruna linggané alih, polih pangiring a. Kemudian kajekjek. Jekjek kata dasarné, kruna linggané, polih pangater ka. Kairing, nika kata dasarné iring. Polih pangater ka. Miwah sané lianan, contoh-contoh lianan wénten nika ring buku, durus anak-anak wacén drika, dibaca nggih. Sering-sering anak-anak baca buku nggih. Ampunang males buku nggih, apa, males maca buku. Anak-anak berangkat ke sekolah, celepang bukuné. Teka di sekolah aba dogén. Kadang-kadang nyodog bukuné di sekolah, buin celepang. Tan taén buka lah bukuné. Jadi ilmu nika wénten di buku, kuncinya nika adalah membaca. Yén sampun dibuka, dibaca, pengetahuan nika pasti wénten pacang masuk. Kalau dilihat aja, tan mungkin nggih, dengan melihat saja nika tan maksimal. Nggih. Mangkin lanturang bapak. Selanturipun. Nah, nika wau sampun kruna kriya. Sané mangkin lanturang nomor kalih, kruna aran. Kruna aran, aran nika adan. Kruna aran nggih. Definisinya utawi artosné, kruna aran ring basa Indonesia pateh tekén kata benda. Kruna aran kepah dados kalih soroh. Inggih punika wénten kruna aran sekala, nyata, konkret, misalnya, atau nyata, benda nika bisa dilihat oleh panca indra nggih. Nah, itu ada dilihat oleh mata, benda nggih. Artinya kruna aran nika dados tingalin. Tingalin, apa anggén ningalin? Apa anggén ningalin? Oh, nggih, paningalan nggih. Mata, paningalan. Bahasa halusnya pangaksian. Panyingakan yén halusang nggih. Yén halusné nggih. Umpami contoh kruna aran ané dados tingalin, umpami méja. Nah, sekadi niki ring arep bapak wénten niki méja, wénten kursi. Nah, tahu kursi nggih? Nggih, tahu. Uning nggih. Kursi nika anggén napi, uning. Anggen, nggih, ampunang kursi anggen niki, nénten nggih. Anggén siosan. Wénten gunung. Nah, gunung punika dataran tinggi, sebuah daratan, dataran tinggi namanya gunung. Nah, keadaan gunung, wénten pulpén. Nah, ampun sai-sai ngraksa pulpén, dalam proses melajah itu harus wénten pulpén, wénten potlot, wénten penggaris, wénten penghapus, nah nika benda, nggih, wénten kertas, muah sané lianan. Nika contoh kruna aran utawi kata benda sané dados cingakin, nggih. Kaping kalih, kata benda atau kruna aran sané niskala. Jadi kata benda abstrak. Artinya tidak bisa dilihat tapi dapat dirasakan, gitu artinya abstrak nggih. Jadi tidak bisa dilihat oleh mata namun bisa dirasakan. Nah, tapi contohnya ini nggih angin. Nah, ini contohnya angin nggih. Nika kénkén goban anginé ten nawang. Apa bentuknya, mawarna selem, mawarna putih, mawarna kuning. Tapi dapat dirasakan. Contohnya anak-anak ditiup nggih. Oh, lima nika pun kelihatan. Oh, dingin, kan angin nggih dirasakan. Keneh, pikiran. Nah, ini dah keneh, pikiran, nebak pikiran orang tuh ini dah. Apa kenehang Yani? Misalnya, nah, contoh gitu. Sira adan murid niki, makelo ten taén ketemu niki, sira bapak adané, ampun ruang tipan ten taén ketemu niki karena daring terus lupa namanya. Nggih, nika apa yang kamu pikirkan? Napi kenehang? Bapak ten nawang. Mungkin pikiran wénten alit-alit niki wénten penyingakané di depan HP utawi di depan laptop. Kéwanten kenehné dija, oh makanan, oh ini bos banyak. Nah, seduk basangné. Nah, itu contohnya. Nika keneh nika abstrak nggih. Munyi, suara. Nah, nika suara nika ten dados tingalin. Tapi keluar dari mulut, uling cangkem, uling bibih. Nah, nika nggih. Muah sané lianan nggih. Lanturang Bapak mangkin. Oh, ternyata ampun telas materi niki nggih. Ampura alit-alit nggih. Nika ternyata materi Bapaké ampun telas niki. Nah, nika tarik Bapak kesimpulan, kruna utawi kata ring bahasa Bali itu wénten makudang-kudang soroh, bermacam-macam nggih. Seperti ini wau wénten 11, sakéwanten sané baang Bapak punika wantah dadua, kata kerja utawi kruna kriya sareng kruna aran utawi kata benda. Nah, nika anak-anak mangda ngerti punika. Lebih lanjut anak-anak punika, alit-alit sami, durusang wacén di buku nggih. Napi wénten di buku banyak-banyak dipelajari nggih. Ampunang buku nika dipakai alas, alas tidur, anggén galeng, ten ngerti-ngerti dadosné nggih. Nah, nika materi Bapak rahinané sané mangkin. Menawi itu melalui bos-bos wénten pitakén, durusang pitakén, yén nénten, jagi sineb Bapak, kéwanten durusang puniki Bapak jagi ngicén tugas nggih, tugas di rumah. Durusang punika napi tugas Bapak punika kerjakan nggih. Yén sampun puput nika dikerjakan, durusang kirim ring grup kelas nggih, grup kelas 6 kan ampun madué grup nggih. Durusang punika kirim jawaban anak-anak sané kakaryanin. Atau ditambah punika foto saat mengerjakan, pinaka bukti anak-anak sampun belajar. Nggih. Nah, nika kira-kira, menawi ten wénten pitakén atau tidak ada pertanyaan, Bapak anggap sudah mengerti, walaupun ten mengerti, wénten ten mengerti, wénten setengah mengerti, wénten sampun mengerti. Nah, nika dianggap ampun mengerti anak-anak sami nggih. Ngiring pembelajaran rahinané mangkin, pang ten jenuh anak-anak, jagi sineb Bapak, tutup Bapak antuk parama santi, kalanturang malih pembelajaran ring pitung rahina jagi rauh atau minggu depan antuk materi sané siosan. Sineb Bapak antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.